Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Manga borey kaŋ ne ngey go ga ceeci fondo kaŋ ngey mo ga sintin ka du nooru nda ngey wane portable, video wane no wane no. Iri bay kaŋ iri kulu marganta no, da boro gonda portable beeri don no boro ma mega daŋ a ra. To, insha Allah, wane wo manti nooru fo no ni ga daŋ nangu fo, a ni wane mega din kaŋ ni go ga daŋ day, nga no ni ga gana fonda ra mo, kaŋ nga mo mega din ra ni ga hin ka du nooru kayna, insha Allah. Wane manti kaŋ mining application no kaŋ iri kande araŋ se, wala iri ma ne i taji no kaŋ fatta, i mana launch jina. To, insha Allah, boro ga furo a ra ka mining hala i ga launch haŋ kaŋ ni du a ra. Ni di, da ni ga ba ni ga daŋ nooru, amma da ni ga ba ni ga soobay ka te mining hinne kaŋ i taji no, ma si koy ka ni ba daŋ a ra. Ni ma soobay ka mining haŋ kaŋ ni margu, waati kaŋ cine i launch, da ni ga hin ka wo kaŋ i na ni no din, ni ga hin ka ka te ni nooru kwaaray, insha Allah. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ ga di, da ni ga ba linya, ni ga hin ka te iri se message waani, iri ma linya tutte ni se, ni ma koy ka register, insha Allah. So, insha Allah, da Irkoy te ni du linya, mate no ni ga te? Iri se wo, linya kaŋ iri ga ba ka essayer nda a si kala iri wane WhatsApp ra, iri ma furo iri wane WhatsApp ra. Ni ma tabbatandi mo kaŋ Telegram no ni ga goy nd'a, ni ma tabbatandi kaŋ ni na Telegram feeri. Da ni sinda Telegram, ni ma koy furo ni wane Google Play Store ra, ni ma feeri ni wane Telegram. Da ni na feeri, ni ma ka linya boŋ, nangu kulu kaŋ ni du linya, da TikTok ra no, da YouTube ra, da Facebook boŋ no. Da Irkoy te WhatsApp group ra mo ni kubay linya, mate no ni ga te? Ni ga click a boŋ ya-cine. En même temps, ni ma to ka click a boŋ ya-cine, ni ga di a ga cabe ni se ya-cine, a ga ne ni ma goy nda Telegram, ni ma click ni wane Telegram boŋ ya-cine. En même temps, a ga kande ni se mo haray ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di, ne haray nangu kaŋ a ga daŋ ni se start, ni ma click start din boŋ. Za ni to ka click start din boŋ, a ga kande ni se mo haray ya-cine, sohõ i ma hin suuru hala a ma ka. I ma hin suuru. Ni ga di sorrayze fo go neewo. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni go ga di a ga kande ni se ya-cine, ni ga di neewo ganda nangu kaŋ a ga daŋ ni se create a new account, ni ma click a boŋ ya-cine. So, da ni click a boŋ ya-cine, ni ga di a ga kande ni se mo haray ya-cine. Da ni ba neewo ni ga daŋ nickname, ni ga hin ka daŋ ni wane maayo beene, ni ga hin ka daŋ maa kaŋ ni ga ba. Da ni ga ba mo ni ga fay d'a ya-cine. Da ni fay d'a ya-cine, ni ma ka neewo ganda nangu kaŋ a daŋ ni se create, ni ma click a boŋ ya-cine. En même temps, da ni click a boŋ ya-cine, ni ga di a ga windi ni se ya-cine, ni ga di a ga laasaabu ni se ya-cine, a ga laasaabu ni se ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di. Sohõ i ma hin suuru, a ga laasaabu kala a ma to 100, da a to 100 kulu, insha Allah, a ga bisandi. Sohõ i ma kay, i ma hin suuru, insha Allah. Wane hari taji no kaŋ ka, borey ma try, ba dala no ni si a ra. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni ga di, en même temps da a feeri ni se ya-cine, a ga kande ni se mo haray ya-cine. So, mate no ni ga te? Ni ga first hot, ni go ga di ne kaŋ i daŋ ni se claim wo, nangu kaŋ ni go ga di first hot, ni ga naana ne hantum kwaara din boŋ. Da ni naana a boŋ ya-cine, ni ma ka ne, ni ma naana continue, start mining. So, mate kaŋ cine ni go ga di, ni ga di ne a ga daŋ ni se first claim, ni ma naana neewo ya-cine. So, mate kaŋ cine ni go ga di, ni ma hin suuru, hala a ma laasaabu koy, a go ga hayo. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni go ga di, sohõ ni ga di a ga sintin ka laasaabu, ne 00 kaŋ ni go ga di, sohõ i ma hin suuru, hala a ma sintin ka laasaabu, ni ga di a ga sintin ka laasaabu. So, masha Allah, mate kaŋ cine ni go ga di, a go ga laasaabu ya-cine. Mate kaŋ cine ni go ga di, a go ga laasaabu ya-cine. So, da a kubay, ni ga di neewo nangu kaŋ i daŋ ni se claim hot, ne no ni ga ka ka naana ya-cine. So, a mana kubay, da a kubay, so, i ma ye banda. So, déjà iri na iri wane haya feeri. Sohõ iri ma fatta. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni go ga di neewo nangu kaŋ a daŋ ni se mining, nangu kaŋ ni go ga di a go ga laasaabu. So, mate no ni ga te? Waati kulu kaŋ cine ni ga fatta a ra, ni ga ye ga ka, ni ga saba nda neewo da a full, da a kubay ya-cine. Insha Allah, da a kubay kulu i ga ye ga kande video hinka. Da a kubay ya-cine, ni ga ka ni ga naana a boŋ ya-cine. Da ni naana a boŋ ya-cine, a ga kande ni se neewo, ni ga di a ga banda say, ne haray kambo ga ni ma click a boŋ. Da ni click a boŋ, ni ye ga collect, ni ga ni no ize fo, mate kaŋ cine ni go ga di ize fo. Yaadin, yaadin no ni ga te, yaadin, yaadin no ni ga te, insha Allah, ni ga soobay ka margu waati kulu. Ba dala no ni si daŋ, ni wane mega kaŋ ni go ga daŋ day no ni ga goy d'a.